እግዚአብሔር ማትያስ ዘበሳዊሮስ ሱላሜ አብጻሕከነ ለበዓለ ድግሪ በሕዝቅኤል ዕድሜ። እግዚአብሔር ማትያስ ዘበሳዊሮስ ሱላሜ አብጻሕከነ ለበዓለ ድግሪ በሕዝቅኤል ዕድሜ። ትምህርተ ጉባኤ ልደት ቀዳማዊ እንዘ ይከውን ረቂቀ በደኃራዊ ልደት ሰዋስወ ብርሃን ተዐውቀ። ትምህርተ ጉባኤ ልደት ቀዳማዊ እንዘ ይከውን ረቂቀ በደኃራዊ ልደት ሰዋስወ ብርሃን ተዐውቀ። ጠቢባን ኮሌጅ ወቴዎሎጂ ዘዐብዩ ብሉያተ እንዘ ይሔድሱ ሐዲሰ ረሰዩ፣ በለው እስቲ። ብሉያተ እንዘ ይሔድሱ ሐዲሰ ረሰዩ በዐይነ ሰዋስው ብሩህ ዘኢተርእየ ተርእየ ሐዲስ እስመ ተሐደሰ ወብሉይ ኢበልየ፣ በለው እስቲ። ሐዲስ እስመ ተሐደሰ ወብሉይ ኢበልየ። ተዐግሦ ቅዱስ ማትያስ እግዚእነ ያስተዐጽበነ እፎ እስመ ለጲላጦስ ዘመን ቀሣፊ በአርምሞቱ ኀለፎ፣ በለው እስቲ። ተዐግሦ ቅዱስ ማትያስ እግዚእነ ያስተዐጽበነ እፎ እስመ ለጲላጦስ ዘመን ቀሣፊ በአርምሞቱ ኀለፎ። በርእሰ ሊቃውንት ነበሩ አምሳለ ተዋነይ ወዶሪ፣ በርእሰ ሊቃውንት ነበሩ አምሳለ ተዋነይ ወዶሪ ዲዮስቆሮስ መጽሐፈ ትርጓሜ ወሳዊሮስ ድግሪ፣ በለው። ዲዮስቆሮስ መጽሐፈ ትርጓሜ ወሳዊሮስ ድግሪ። ኆኅተ ተጥብቦ ምሥራቅ ለሕዝቅኤል እንዘ ትከውን አሐቲ ለልበ ሊቃውንት ያዕቆብ ሰዋስወ ብርሃን ይእቲ፣ በለው እስቲ። ለልበ ሊቃውንት ያዕቆብ ሰዋስወ ብርሃን ይእቲ። ሰዋስወ ብርሃን ድንግል፣ ድንግለ ሲኖዶስ ውዳሴ አስተብቁዒ ለዘኢነጸርነ ቅድስተ ሥላሴ። እስመ ሥላሴ ነኀሥሥ በከመ ኀሠሠ ሙሴ አስተብቁዒ ለዘኢነጸርነ ቅድስተ ሥላሴ። እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ ብዙኃን ቆሙ ላዕሌየ ብዙኃን ይቤልዋ ለነፍስየ። ቤተ ክርስቲያን ወላድ ዕለተ ፍሥሓ ወክብር ኢትትረሳዕ ማእከሌነ። እምነ ትርጓሜ ጽንሰት አምጣነ በደም ወለደተነ፣ በለው እስቲ። አምጣነ በደም ወለደተነ ወገጻ ኢሜጠት በዘመነ ድግሪ ልህቀት እንዘ ታልህቅ ኪያነ። እምነ ትርጓሜ ጽንሰት አምጣነ በደም ወለደተነ። ለእግዚአብሔር ምድር በምልዓ ዓለምኒ ወኩሎሙ እለ ይነብሩ ውስቴታ። ዘንመ ወአንጎድጎደ ልሳነ ሊቃውንት ዝናም ወመብረቀ ጠፈር ልቡና ወተዐቁረ በረደ አእምሮ በድግሪ ደመና፣ በለው እስቲ። በድግሪ ደመና እስመ ፍልስፍና ዝናም ዘለምድረ ኮልፌ ከደና ለቤተ ክህነት ምድርነ አምሳለ ሲና ተባርኮ ሐመልማለ ኮና፣ በለው እስቲ። ተባርኮ ሐመልማለ ኮነ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ እምሕዝብ ውጹኣን እምጽድቅ። ቀደምተ ድግሪ አዳም መጽሐፈ ትርጓሜ ሚካኤል ረቂቅ ወገብርኤል አመስጥሮ። የመጨረሻ ሚካኤል ረቂቅ ወገብርኤል አመስጥሮ። ቀደምተ ድግሪ አዳም መጽሐፈ ትርጓሜ ሚካኤል ረቂቅ ወገብርኤል አመስጥሮ። ምስለ ሐተታ ኪሩብ ወምስለ ሱራፊ ዘምሮ። እስመ ፈጠሮሙ በቀዳሚ ወገብሮሙ ቀዳማውያነ በሰማይ አእምሮ፣ በለው እስቲ። የመጀመሪያ የዲግሪ ተመራቂዎች፣ አዳራሹ ደግሞ የመጀመሪያ ዲግሪ ሲያስመርቅ ነው ይህ አዳራሽ። በሰማይ ከተፈጠሩ ቀዳማውያን ፍጥረታት ጋር በማነጻጸር። እሺ፣ በረከተ ቀደምተ ድግሪ አዳም መጽሐፈ ትርጓሜ ሚካኤል ረቂቅ ወገብርኤል አመስጥሮ ምስለ ሐተታ ኪሩብ ወምስለ ሱራፊ ዘምሮ እስመ ፈጠሮሙ በቀዳሚ ወገብሮሙ ቀዳማውያነ በሰማይ አእምሮ ሰዋስወ ብርሃን ፈጣሪሆሙ ለአካለ ድግሪ አዳም በአምሳሊሁ ቅድመ ይፍጥሮ፣ በለው እስቲ። ይደሉሂ ለህላዌ ዘሕገ ሲኖዶስ ተከብሮ ጥበበ ቴዎፍሎስ ተናብቦ ወትምህርተ ባስልዮስ ተማክሮ፣ በለው እስቲ። ወትምህርተ ባስልዮስ ተማክሮ ከመ ኢንዝርፍ በከንቱ ወኢንድኃር ተድኅሮ፣ ወከመ ተሀሉ ማእከሌነ ጸሎተ ማትያስ ተፋቅሮ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ቃለ ሕይወት ያሰማልን። እስቲ አጨብጭቡላቸው፣ ሞራል ስጡ እንጂ። ሶስተኛው ሊቅ መምህር ገብረ ሥላሴ የመጨረሻውን ቅኔ ያቀርቡልናል።